Mon ti a kontan koz lo en fenomenn ki pe pase aktyelman la, an realite. E sa, mon frer ek ser, mon ti a kontan dir zot, i pa inikman Sesel. Me selman nou dan Sesel, nou bezwen adres problenm ki pe afekte nou pep. E sa, i en bann pwason ki pe mor an bonavini e an kantite. Bomaten, ler mon'n get en portre lo en newspaper Mahe, mon war sa kantite kordonnyen ater Anse Kerlan. I fer lapenn. Akoz nou lo Mahe, souvandfwa nou si depan lo Praslin pour nou ganny nou kordonnyen sale, sirtou pandan lapandan, pour nou fer nou rougay pwason sale. La ki'n arive, nou war dan en kantite landrwa, enkli dan mon distrik Port Glaud kot mon sorti, lo lans Port Launay, parey nou war Anse Kerlan, tou kalite pwason i tonbe. Me selman tousala bann pwason i rouz. Mwan, mon ti a kontan fer en keksoz, propoz en keksoz. Mon ti a kontan propoz en keksoz. Mon ti a pe espere, nou dan Lalyans Seselwa, nou ti a pe espere ki gouvernman pa ti a zis mont lo televizyon e dir nou pa manz pwason. Dokter Gedeon i en dimoun ki mon'n travay avek, ki mon annan en kantite respe pour li. E mon dakor ek li kot in dir avek Seselwa, pran serten prekosyon, akoz i paret i annan serten sa bann pwason, i annan toksin ladan. Son nivo toksikolozi i en pe elve e annou esper rezilta ziska ler nou a donn zot en lot advisory. Me sa ki nou konnen, se si ou al bazar, ou pou vwar bokou bann peser in perdi zot livelihood. Bokou kominote dan Sesel, e sa i enkli Praslin, i bann kominote peser. Mon pe koz sertennman dan mon distrik, Port Glaud, me mon konnen an desandan Anse Boileau, Anse Royale, e kontinyen an desandan, i annan en kantite peser ki prezan napa nanryen pour anmenn dan lakour. En gouvernman responsab, mon challenge zot, eski zot pa'n mazinen pour fer keksoz ki sa i en dezas, pour zot vin about ed bann ki dan sa kategori travayer ki apel peser, ki pa ankor ganny nanryen, e ki dan difikilte, pe mazinen ki mannyer zot pou met en bouse manze lo zot latab pour zot piti vin about ganny keksoz pour nouri zot? Eski nou pa kapab annan en fon kot nou a vin about ed pandan sa 2, 3, 4, 5 mwan, ed bann dimoun ki pe ganny afekte par sa fenomenn ki nou tou nou pa'n ekspekte, kot sa kantite pwason pe mor e peser pe perdi zot livelihood? Sa parti, i annan li larzan pour li al donn flat screen tou dimoun La Digue. Sa ki bezwen 20 mil i gannyen, sa ki bezwen 50 mil i gannyen. I vini i donn larzan tou dimoun ki vin kot Lalyans Seselwa, nou bann kandida Mahe, i apel zot State House pour dir zot, kit Lalyans, ki ou pe rode ek Ton Pat, pa pou anmenn nanryen pour ou, vin kot nou, la, la ou a ganny en 40 mil roupi, nou a donn ou larzan, nou a donn ou lakaz. I annan en msye la sorti Kandahar, li'n ganny ofer lakaz ek loto, i dir zot non mersi, i pa le. Olye pran sa larzan pour donn dimoun, e mon felisit ou tonton, mon felisit ou, mon felisit bann manrmay Kandahar ki'n vin about dir avek Michel ek son lekip, non mersi, nou annan en dinyite, nou annan en respe pour nou lekor, nou pa le lasarite ki ou pe donn nou, e nou pa konnen kot ou'n pran sa larzan. Mwan ki mon sizere, ki nou dan Lalyans Seselwa nou dir avek gouvernman, pran sa bann larzan, met dan en fon ki nou a vin about ed nou bann frer peser ki napa en larzan konmela pour li met en bouse manze lo latab pour son piti. Eski sa i tro bokou pour demande? Eski zot dan gouvernman, konman dir Ton Yanm, Msye Herminie, zot in intellectually drained, zot soufer from mental fatigue, zot pa nepli mazinen? Mon dir i annan en leker pour tou Seselwa. Me oli sa leker pour tou Seselwa? Oli sa leker pour peser? Fodre espere, nou dan Lalyans Seselwa, nou a espere, i annan 4 semenn avan le 5 Desanm, avan eleksyon i fer, avan le 3, le 4, le 5. Nou a regarde ki gouvernman i fer, si vreman zot annan en leker pour bann dimoun dan Sesel ki dan en dezavantaz, ler i annan en katastrof parey nou'n gannyen konmela.